Nene. Nene. Oh iya, bara mai, anu tu, laju tu doang, ngena tu manggil ya. Ya, kan bikin yang baru. Londo kopi pendukung kan, londo ini tadi. Terus di dalam lembah. Ngenangin ada apa tadi? Dia minta diantar. Lembo ade nene ya. Aina wi'i aka tas, wi'i aka dompe, ade kadudu. Mone kanden de. Nene? Mone kanden. Nene. Mone ma weha piti kanden. Mone ma weha piti kanden. De mo.